Assalamu alaikum, guys. Mal uggúa magaiyé hoiddé mal ibá 500 gai hálla dilé. Te ibá maikiriya, ibá Facebook ot ma, YouTube ot ma, bout dikkót táibo. Maincé bazu guta dahóti dedi ibá eriya maikiriya. Uggúa magaiyé, maincé bicí YouTube ot ekkán ya use gorédde dikí, dikí baade magaiyé diriya. Te ibá ene hás gorí giya maincé dhaki de K35 lombor en hé dhaki diriya. Ibá hár sisor mazé háre, mobile or mazé, laptop or mazé, tarfore ibá empower hodé niya, ibá giya biyattiya mazé hodún giya gorí di bariya. Eriyo hár platform or mazé háre, siziba bicí bála, useful. Maincé tungor de dikí bála de maik bicí asé, bout maik asé. Industry style loi iPhone or uggúa asé, hár phone or mazé ibá, hár phone ot tungori fare. Ar uggúa asé de ibá bana iPhone or mazé ibá tungori fare diri. Te magaiyé aiccé, sai kúli saiyum, hondila, hondila diyan. Te ere hoitá durottí foijjonto mani giya gorí faren hoddiri, abas record gorí faren hoddiri. Te kúli saiyum, kúli sai baade buzí fariyum hondila diyan. Kúli sai beggúne. Te indila, bútore indila eriya. Te bútore indila gorí aibó. Ibá switch niya, ibá maikiriya. Te ibá phone ot lagaibo, ibá giya bazu mazé lagaiba diriya. Te ibá de oinno zagar mazé oinno mani hodún hodún duwa táke maik, maik duwa táke. Maik duwa tákile ki bála eriya, mani hono zagar mazé hono zonotte hotá ekkán fusár gorór, mani interview gorór en hoilé tuñí uggúa loi lakiba, mani ar zonore uggúa di fariba. Fusár gorór en uggúa laibo, lakibo, zuab doinna uggúa laki diriya, sisá duwa ola táke, te añí magai diba mazé uggúa maik. Te kúli, te sazen ekkán asé niya. Sazen ekkán asé, wire eriya, sazen. Te ibá ekká gorí size boro to añára oinno mikká, mani biyassa phone ot ma añára tu phone ot ma tungori de ibá ekká gorí gura mikká, ibá ekká gorí don diriya. Iya, sadoni. Te iya menu. Iya menu diya. Te ere edda, edda hotte Cina. Edda hotte Cina. Ar edda hotte English amma diriya. Edda hotte Cina, edda hotte English. Te agor zodi hono uggúa bái ainno use gorí te hono ekkán problem ór hoilé inti menu sai baade giya gorí fariba. Te ar no faro diyan, inshallah, dahái dim hondila gorí use gorí diyan. Te ibá maik, ibá switch eriya. Te ere kúlibálla, bon goríbálla tip diya. Ibá ennotte ibá kúle, kúlodde bon gorónidi tip. Te ibár mazé yó asé, dunúwar mazé kúlodde bon gorónidi tip asé. Ibár mazé yó kúlodde bon gorónidi tip ibá. Te ere hoité 3 second or bútore kúle en hoto, 3 second en hoilé kúli saiyum hondila, 3 second or bútore kúli en kúle ne no kúle. Ek, dui, tin. Te hondila fast kúli giyé. Te ibá batti kalar de en hoilé ibá batti kalar. Ibá batti kalar en hoilé ibá mani ibá zettún no kúli, ibá zettún no kúli, ibá le zettún connect no en, ettún batti ibá kalar diriya. Mani batti ibá kalar no mani ki? Mani connect, connection no en hoddiriya. Te ibá kúlile mottor, mani connect óile mottor batti ibá zaibói, zibá mijik mijik goré, lal batti ibá zaibói. Te aillo abe táibo diriya, aile táibo diriya, mani lal loi zaibo diriya. Te en hoilé kúli saiyum ibá yó. Hondila fast connect óde yián saiyum. Ek, dui, tin, kúli giyé. Kúlile mottor ibá batti aile giyé. Foila ziba lal mejik mejik goijjé, lal iba giyói, ya ehón aile giyói, ya bati. Ya bati dunu aile dekí. Ei bicí bála, ehón ehón connection ói zagói, bout zagar mazé tuáñra dikkót táibo. Te honó uggwá báiyottú zodi, añí zodi use goittó mone hoilé use gorí faribá. Te abar tabar sondila diya no saiyum. Te ekkán kintu kiyán hoilé beiba añára ziba fúnor ma original camera asé, original camera mazé tungói no faré. Añí kucíc goijjí oinno mikká faré no faré yián hoiné aré, kintu añí aní baade kucíc goijjí ziba original camera asé camera mazé. Kintu original camera mazé connect no mani abas no za. Te ibá uggwá ar mottó añí research gorí baade, oinno uggwá camera download gorí baade, use gorí saiyí de, faijjí de, uwá alhamdulillah faijjí. Te camera, giya, app ibár nam óiye de Open Camera buli hoi baade, giya, Play Store mazé zailé faiba. Te Play Store mazé Open buli lekíyan hoilé app ibár niyoli aibo. Open Camera buli ibár full nam óiye de. Te abas check gorí saiyum, abas sodibá hondila di. Añí ehón añí hotá hoidde ibá direct camera loi hoir hotá. Fúnor mazé record ódde diya. Te añí ibá ehón mobile ma lagai saiyum. Abas mic or abas hondila, ya, direct fúnor abas hondila, anot gorí faijjum. Te arekkán óiye de yián Shazzen. Shazzen yián, ere saddoni asé. Ibá enottí, ibá switch or mazé saddoni enti bottí. Mic or mazé saddoni yián hoilé enottí dakottí. Mic or mazé saddoni dakottí. Te switch or mazé saddoni enti bottí. Tuáñra zodi charge diyo hoilé, ibá zodi charge diyo hoilé mottor, ere batti ziba lal asé, ere ma batti ziba asé, batti ibá lal óibo, lal ói táibo batti ibá, zetó charge or ma golai diba tuñí, batti ibá lal ói táibo. Zetukkún mani charge full óibo, charge full óiyan hoilé mottor batti lal ói táibo de batti ibá zaibo. Mani honó batti no táibo, ennor mazé batti zaibo. Te mone goríba de ki charge full óiye de yián bóli. Te charge full goillé yián hoilé mottor batti ibá zaibo. Mone goríba de charge full óiye yián buziba. Ei charge or zon gorí sole, tuáñra use gorí sai faribá, bicí bála. Te maincé, bicí maincé use gorédde asé, ehón honó uggwá maincé zodi boro YouTuber ola, mani Facebook mazé video daler, endila maincé tungóredde ehón bicí ibá. Giya, hár zagar mazé useful or ehón giya mic ibá. Tuáñrattú lage de hoilé honó uggwá báiyottú ya ki TikTok or mazé video banor, Facebook or mazé video banor, giya YouTube or mazé video banor, tuáñra hár sizolla buli mic ibá tungóri faribá bicí bála. Mic ibá fúnot lagai diba, fúnot lagai di ibá loi tuñí 20 mitar foijjonto durottí, 20 mitar foijjonto dure zaiba de tuñí hotá hoór yián hoilé saf gorí hotá record ói aibo. Te ere mic ibár mazé ere soiya, ere cover asé, mic ibár mazé cover asé. Cover ibá óiye de, cover yián diye de kiyólla hoilé mani honó boyar toyar, giya honó bar zaga, bar mikká record gorór boyar bar, ya ki honó gañri gurar abas asé. Te inore cover gorí diri cover yiáne. Mani sisinore boyar toyar somale diri. Te yián kúli feliyo faribá, kúlile mottor endila diya. Kúlile mottor endila, ere sairó dakottí zali zali asé, hana hana asé. Mani sairó dakottí abas record ó di diya. Sairó dakottí abas record ó, te yián donor mani óiye de mani boyarore cover gorí di diya. Boyar honó ekkán faik gusola, faik taika abas, gañri gurar abas ore cover gorí diri. Te bicí bála use gorí faribá, te sai lagai di sai, abas hondila diyan sai, beggúne. Sai lagai di sai. Iya lagai di, iya abas hondila diyan, tuáñra fúni faribá, añí yó to hoi no fari aijjó. Ei yala, iya ehón abas aiyé de ibá, mic ottú aiyé de ibá abas. Te abas hondila di aiyé de yián hoi faro tuáñra. Te bicí daki no goríba, bicí daki goille añár kiyale su goríbo allan abas. Te ekka dure goi rakíba dibe, mane dure goi rakíba. Bicí useful, tuáñra yó zodi fosón lage de hoilé tuáñra ze hono uggwá online platform ottú kini fariba. Mani añí kiní de Shopee hoó de app íbattú kiní. Te tuáñrattú lage de óile Shopee hoó de app íbattú kiní faribá. Ar tuñí honó, fotté honó online zagattú zodi mal kinó de óile, fotté online zagar mazé tuñí faibá, kiní faribá, beci monga no, hóssa. Diya 20 30 taka ni foribó de diya. Kisím kisím asé, mani añára íba 30 taka ni foribó de, tuáñra sai faribá. Hodún foribó de yián. Te mai 20 mitar foijjonto durottú abas aibá, hoto te beggúne saiba, hondilla gori. Te Allah zana faile añí video areggwá tulim, kengori mai camera hon mazé use gori fare de, tarfore camera íbar mazé tura setting set gora fore. Te kengori set gore de, kengori connection gore de, ya, app íbar mazé añí yián dahái. Camera íba beci cúndor, íba beci system bála, original camera ttu system bála íbar mazé. Ar ki ar camera íba hás gori app íba niyalai de, mani video edit gore de maincólla diya. Íba fottíggwá YouTube ola, Facebook ola, ar ki ola íba beci se íba tun gore app íba. Bái tara hon tara, tuáñra app íba, giya tun goro app íba, tuáñra zani faribá, bout bái ende zani de asé. Te añí areggwá video mazé íba mazé kengori connection gore de yián añí dahái tuáñrare. Aijja video íba tuli diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kessú buzí no faillé, mani areggwá video mazé añí tuáñrare saf gori tuli dahái. Hondilla gori giya gore diba. Te dóri diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.